सुख रआ ने ने बेहतर ता जुगल सुख रआ बेहतर लगे। उसके सामने से सही नो। उसका आवाज़ भी आना चाहिए। उसका आवाज़ भी आना चाहिए। ताकि कुछ सही सुख, मतलब इन्ना अपना की एन ओन्टा व्यक्ति मलकन, एन ओन्टा परिवार इन्ना। नाम ओन्टा सोचना दरकार है। नमागे एकासे सोचना रई। धन्यवाद। हाँ, हाँ, तो वो समाज की बात करना थी। और मतलब अच्छाई और बुराई, तो हद तक भी। नाम ई सावन में बहुत ज्यादा धार्मिक स्थान बरचकादर, इधर बता बरचकादर। सुख बेद्दा बरचकादर का मला? ए आयो। सुख बेद्दा बरचकादर मला? खटका सुख। ओड़ा गे परेशान मला, एकदम आराम से रिलैक्स से काम नन्ना रई। तो एन थोड़ा सा निमा गने कत्था गुट्ठिन मेनोन, ठीक रई। तो नीन तेंगा मइया, निंगन ती पहले मेनोन, एन्दर नामे हिके निंगहै? हाँ, खड़ा हो जाओ, कोई दिक्कत नहीं। हाँ जी, हाँ, चल, हाँ। नाम, नाम। हाँ, नाम बताओ। मेरा नाम है पंचमणि उराँव, पद्दा नवदी पद्दा, पोस्ट सिलागाय, थाना चान्हो, जिला राँची। तो मइया तेंगा, नीन एवंदा उल्ला सरना नू बरआलदी? एंग्है बरचका 4-5 साल मना लगकी रई, और पहले हूँ नना लक्का। तो अक्कु नीन अगुवाई नना लगकी रअदी? एंगा गे चिचकी रई, धर्मे। धर्मे चिचकी रई? हाँ। तो नीन, मतलब समाजन या समाज ता नम्है आलारिन नीन एन्देर संदेश चिआ बेद्दालदी? सुखे शांति नना गे, एड़पा पल्ली सुख शांति गे। तो या लेके हाँ, हाँ। हाँ, हाँ, हाँ। तो लेके मला समाजन एका संदेश चिआ बेद्दालदी, मतलब नम्है सरना समाज के बारे नू। सरना समाज, कुँड़ुख़ समाज, समाज ही सेवा नना गे खड़ा रअदन। और सेवा नना लगी रई, अभी खेला बरदन चाला टोंका। तो ताकि होरमर चाला टोंका नू बरके गुट्ठी और छोटे भाई बहिन, आयो बाबा होरमारिन जय धर्म ननोन। तो एका बारी एंगा प्रथम नू उपास चिच्चा, आ बारी नवदी पद्दन ता उर्मी रीति रिवाजन बदलाचा। कि पहले पूजा पाठ ननालियर, चाला टोंका नू खेर चिआलियर, देवी मड़प नू एड़ा चिआलियर, दरहा देस बाली नू भेड़ा चिआलियर। लेकिन एकासे एंगा उपास चिच्चा अन्ने उर्मी रीति रिवाजन बदलाचा, तो एकासे सवाल नंजा अन्नेम उर्मी पहानेर बाबर गाँव गंजालिन ता होरमा बुजुर्ग बाबा गुट्ठिर विश्वास नंजर और इन्ना ई डहरे नू एकालनर, त एम्है 15-20 साल मंजा केरा। तो इय्यन ती एंगा गे बहुत सा सुखे ख़क्खरा। इय्यन ती एंग्है बहुत परेशानी रहचा। एंग्है 3 साल ती परेशानी रहचा। ई सावन भादो नू एन खतम रओन बअन, लेकिन एंगा चाला आयो उपास चिच्चा और एंग्है जिया जान बछरा। तो ई जो धरम आयो रई आद काफी दव संदेश चिआ लगी इदिन अख़ा और चाला टोंका गही महबन अख़ा और इदिन बल्ला लगदत इन्ना और एकासे मना लगदत अदिन तेंगना की जरूरत मल्ला। बहुत से एंग्है मुन्दुवारे परेशानी बरआ लगी कि रस्तन तोड़ना खतरी, लेकिन चाला आयो इन्ना शक्ति चिआ लगी, बई का बेटी नीन छाती नू पत्थर लदाय और शांत रअय। कभी भी निंग्है धरम गही इल्ली तेभरा मल सखी और कभी भी धरम गही रस्ता निंग्है तोड़रा मल सखी बेटी, बआ की आयो इन्ना सवाल ननी। और पद्दा खेपोन भी इन्ना बहुत सा लड़ाई झगड़ा मनालिया, हर तिउहार नू लड़ाई झगड़ा मनालिया, लेकिन एम अक्कु शांत मनालिया। सवाल ननी कि एकासे तिउहार गही पहिले प्रार्थना ननाय बेटी बई एड़पा नू, तो एन प्रार्थना नन्दन। तो पद्दा खेपो तिउहार नू शांति ती बीती काली, कभी भी हबडबी मना मल चिई, आयो शांति किरी। और एका बारी शुरुआत नू उपास चिच्चा, अबरी ई सादा करे होरमर खुश रओम बाचर, तो बहुत सा आलर विरोध नना हेरर कि ईद सादा करे इन्ना खुश रओ, ईद शैतान गही रस्ता नू होआ लगी, ईद डैन बिसाही गही रस्ता नू होआ लगी, ईद कभी भी पद्दा खेपोन डमाडोल ननो चिओ बआ कि बहुत सा आलर विरोध नंजर। तो निंग्है माध्यम से एन पूरा समाजन थोड़ा सा तेंगा बेद्दन और बआ चाहोन कि इन्ना डाइन बिसाही नम्है अरखी हिको, नम्है झरा हिको। हिको को मल्लाओ? हाँ। हिको को मल्लाओ? हाँ, हिको। तो हिको को मल्लाओ, अरखी झरा ना? आद बहुत डसालकी मा डसालकी रई। हाँ? डसालकी मा डसालकी जी। ओना तुक्का लगे का निमा गे हूँ। तो हाँ। तो एंग्है पद्दा हिको शीला गमी, नामे मंजा चिंतामणि उराँव। और समाज ही काम करीब 10 साल ती नना लग्गादन। और समाज की बारे नू, नम्है धर्म की बारे नू एंगा बहुत चुहुट रअदन। और चुहुट रअदन और बहुत जनी की कुद्ददन भी। जैसे एसानुम सूचना ख़क्खरा केरा, तो आठ दाने अड़सदन कादन, और एंगा बहुत दर्द लग्गी। तो ए धर्म मया गही कत्था तरेन समाजन संदेश चिआ बेद्दोन कि ई मया बहुत दव काम नना लगी रई, और इन्ना नम्है समाज, सरना समाज हिको, सरना समाज ता आलारिन, होरमारिन बाचौन कि इन्ना नम्है हेद्दे नुम पद्दा नुम चाला रई, चाला टोंका रई। चाला टोंकन अहमियत चिआ, अइय्या घेरता आदिन साफ सफाई नना और उन्दुल सप्ताह नू बरा दव मन लेके, दव विचार लेके बिनती नना, भजन नना। साथ साथ नू 6 दिन दबा के काम नना। अत्रा इत्रा बहुत ज्यादा कुद्दना की जरूरत मल्ला महले नाम। इन्ना ओन्टा ओन्टा आलत इन्ना लक्कर रअदत कि समाजन चेड़ार की कुमना लेखा नाम मेहनत नन्दत, लेकिन समाज एन्देर गे ठीक मल मना लगी, अदिन नमा गे अख़ना रई। जब चाला अड्डा नू बरआ आलर तो हुरमी पद्दन ता आलर, होरमा आलर बरआ आलर, हुरमी सरनन अगर बृहस्पतिवार उल्ला गाड़ी और होरमा कोहा आलर और छोटे आलर बरओर होले एकासे रओ समाज? एकासे रओ? दव लग्गो कि मल लग्गो? तो एन चाहोन कि एन्ने नमा गे जेतना भी नम्है सांसद, विधायकर, होरमा आलर समाजन ख़ोंड़आ गे ओन्टा उल्ला समाजन तेंगा गे बरा और ख़ोंड़आ। इन्ना नाम खाली एका तरा केरकत, अतरम रंगरकत केरकत। पढ़ाई नना केरकत, पढ़ाई नू रंगरकत केरकत। कॉलेज केरकत, अतरम रंगरकत केरकत। असाम केरकत, असाम तरम रंगरकत केरकत। भोटांग केरकत, भोटांग तरम रंगरकत केरकत। एकासे नाम हुरमी सन इन्ना रंगुरनुम, रंगुरनुम, रंगुरनुम केरकत और अन्नेम बंचकत केरकत। तो नीम एकअम ता रंगरकर, इन्ना जरूरी रई नम्है समाज नू चाला आयो गही दिव्य तरंग नू, धर्मेस गही दिव्य तरंग नू होरमर रंगरा, होरमर रंगरा। आस गही दिम गुन गवा, धर्मेस गही दिम गुन गवा, तग में बहुत दव लेखा तेंगा लगी। और ओन्टे बआ सकदन, जैसे सन गे भाई बगर बेटा लेखे रअनर, भाई लेखे रअनर, बाबा गर लेखे रअनर। मइय्याँ गर बेटी लेखे रअनर, दाई गर रअनर, होरमर तेन हृदय दिल ती जय धर्म नन्दन और होन। और एन पहिले बआ चाहेन निमन ती, पहिले आयो गर ती बआ चाहेन, सबसे नाम रअदत धरती के बराबर रअदत, है मला? धरती के बराबर रअदत, नमा गे सहन शक्ति ज्यादा रई। आइज इन्ना अगर भाई गर गे नमा एवंदा कष्ट बरई, अगर अवंदा कष्ट अगर आर गे बरओ, तर टिकाओ सहित पोल्लोर निकुम बर्दाश्त नंजर मल तो कुछ भी मना ओंगनर। अवंदा अगर शक्ति नाम संभड़ादत, तो कहना की मुश्किल रई। परिवार नू बहुत ख़द्दय मइय्याँ दव दव सोचन और विचारन चिओत नाम। मास्टर तो अक्कुन रअनय, लेकिन आर ती भी मास्टर नाम रअदत। पहिले मास्टर तो नाम आयो बाबा मंजकत। से ले बआ चाहोन, कोई भी परिवार नू नैनी गुतनी नू मनी काली लड़ाई झगड़ा, तो मा खीस हुइना चाही। करीब 2 घंटा, मलत एकदम ही ज्यादा रई तो 2 साल। फिर अन्ने खीस हूँ मल्ला हुइना, एका सुन्दर। तो एन निंग्है माध्यम से एन समाजन संदेश चिआ बेद्दोन कि मतलब वर्तमान नू उज्जा, मतलब उल्ला माखा जो मना लगी, उल्ला माखा जो मना लगी रई, आद एन्देर मना लगी रई। नाम उल्ला बारी बहुत सारे खीस खोप अनाप सनाप बरचा, लेकिन जैसे बिज्जिया केरा, हुरमी गंदगी एन्देर नना रई नमा गे? एन्देर नना रई? हटबाना रई। महले गंदगी ओक्का, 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 ओक्का एकदम नाम हैंग मंजकत केरका। देखा से मोबाइल हैंग मनी। मनी का मल मनी जी? तसे मनी का कस किर्री? है मला? अन्ने मना मंजकादत। कभी सरनन बरदत, कभी मल बरदत, कभी बरदत, कभी मल बरदत। अन्ने मना मना लगी रई। अरा अन्ने मना लगी का मला? एकदम मंडी मा कीड़ा लगा लगी बुझाली मा। हाँ? कीड़ा लगा लगी रई। और उन्टा निम्है तरती संदेश होना को मइय्याँ करते मंजा कर ठीक रई मला। आदि बाद में कुन